Rawma bô 8:31, 32. Cha hmo zydua na chata khâpa eima reih aw? Khazohpa eima châ a châ khiahtala, ahy e maniah a dyuh thei aw? Ano Sawchapawpa tlai chhao palôh leipa ta, eima zydua vyuhpa ta a pietuhpa chata, hmo zydua chhao a saipa ta maniah pie hra aw vei ma? Abei kei a bie eima reih chô liata byhnâ patlô sa mawh sy. Amen. Ima kei kei nge chi a pani. Kei mi dei hi lia a phu lia. Runa pi dei aw pi ya pi ma pi dei aw. A chô lia mai hi sa. Runa aw sa li pi ya lau sa chô ma sa kô ti ya a ta i pa pi ya. Hi dei hi nia sa yo pu ya. A mi yo ha hi dei hi pu ya. Khâu thai ly ni yo sa sa thu yo chô ma do pi yo chô ma a lau yo chô ma. Ha ba phu hi a, ba ta hi a, ba sa nga sa kô aw pa a châ. Abeipa kei ei pa ya su a pa di ga a châ ba hi a. Rau na nga sa kô a, kei ei pa e pa rau na sa na su a châ. Tuma sa hi su dei hi, so yo pu a, ni yo pu a, na tha sa ni yo hi la pha thao yo hi ni pi a. Tuma la pha thao ha. Te ta ma sai sa tho, thu thu yo sai sa tho sa. Li hi sa ni thei ko be. Ty chy, mâu yo me mai lu hi thô sa, hô chy mâu li hi thô sa, ta che ke te ya. Ta, chy mai mâu ke nai chy. Chy chy, sau du yo, re chi by chy li be. A ry ha ti chy de chy, a ô chô ô kô li ya. Mai dy hi, a my nga sa chy, mâu chô la pha yo. Thai pi ta ni ti kô the, chy ti chy be. Chô ra sy la, Jehovah kei ei pi ya, kei mi hi chy, a sau ji ha pa lei the li pi ya. A sau dy chy, na tha chy hi ya. A dei ti nei chy, mâu yo che py lo o. A dei ti nei chy, me pi yo che py lo o. Kei ei pa mai by, a ma che kô ni hi. A rau, na nga sa ya, mai thao ka. La pha hi chy, a to lo ta ri my chy, i kha ni thao sa lo ma hu i si chy. Ni na ru te la la. Chô ra sy la kei ei pi ya, tha, sy mai pa yo a. Sy si ta nei ngo py pi ya ri bu ta, sy pi ya ri bu ta, a si ta hi ra va ai ta, sy pi ya. Ai dei me ra va ai yo, ma ni thi li ha ya. Ra va ai ta ha ni ky lo pi ya. Chy kai lai ta ô pi ya. Chy chy tha chy li ha ya, chô no la pha. Bao mi na bai su kha sy ha, chy ma ni ha lai. Kei ei ô mi y thy ma lai hi dei pu ra, a lau e sai do pi ru ha. Hi dei hi pu a, ma chi khe hi a. A tao my yo tu ya, ri no ra ve. Phu my, my yo tu ri no ra ve. Chy ra ma mai pa lau pa thi ta dei kei ei re ba se a. Na na ka ni hi, mai se ta se ni ma chy by hi a. Hi, a hi tu a tao ka, so na mai a tao ka hi. Tha chy li the ra pi, a nge py li the ra ve. Hi tu chô ha chy, a nge py li ve, ai dei chô mu le mai la. La pha ni thi ra na pi, thao eo me pi yo khai chy che thi ra na pi. O me yo thy hi tu hi py hy py lai ra na ve. Chô ra chy hi su dei hi, chô pi ya. Chy yo du, u li kei ya, a pa tao te ba sa. U chy kei ei chy, mai pa tao te kei hi. Ki ni tha le, le hi le, a ni ngi la ta ni, a pa sui ngi la ta, pa sui ma ta lu na chy ve. Kei ei mai khai khi ny ny ta hi, pha ta a chao ri hi pa chy la. Mai my ru te ra sy la, ma nu te ra sy la, tha pi y mi y thy do hi, hi le sy pi y sy do hi. A my tu my kô ru tu ya, sy hai yo sy py ta hi thei kô wa. Nei ki ta, nei hi a pu ti ta o, se pi hi le ro nei ta ma ne. Hi le a thao e ma lai ma ne. Me pi vai ma khai ni thi, thi le he hu la my la. Do chi sa bu pi chy mai pa yo a. Tha, sy lau sy mai pa lau hi. Kei ei pi chy kei mi he, kei mi chy chy vi sy la, ti mai di khi the ve. Mai di khi nga sa tha sy chy hi. Hi le dei mai o ye yo hi pa chy chy. Se yo se da da hi a. Sy de ne yo hi my ru tao chy. A te te ki hi yo my yo. Hi pa chy a. Si ri ho va na zo hi, a se hi, a chi a, hi dei hi dei, me tu me di me sa. Hi kei pa ro ro ta hi me sa pai dei me, a se pa di ha pi ma. Sai mai phu ta, sai ni mai phu ta, ni pa sai na ni li ti ha, a ma o ri pa se ri ya. Ka ye ye mai pa ta te kei hi a ni du su pa se mu ta su. A rao na hmeiseih cha tu na. La pha, dei dei, ta ni lo ta o, a phai phai ta ni pi, hi dei, te hi, ta, su di a rao na na, di lu hmeiseih ma pa se ha cha. Ai dei ha cha o mo li hi ti o the ve, ma se li vi cha ni the ve, cha li li ha cha mau the da ve, cha li ne o ni ja do the da ve. Ka yei pa nge chi hi ma sa pai de su tha mai pa yu ma sa. U cha ka yei pa nge chin a masa pai ta te mai pa yu na su hi cha. Ki hi cha ai de to o hi ti su yo o ni ta o mu sa la. Ka yei pa bi yo hi tu hi ti lo the la na pi bi se bao te zo. Cha tu nga sa ya a bu the la na pi tu ma cha bu ta ne pi hi te ma la sa hi la. Ri hi le mu bai le lu le na ti u la. Pha ka yei pi yo mai nge chin a hi. Mai nge chin le lo ma ru to zo pa se ti la pi. Zo la sa mai nge chin le lo ma ru to hi kha sa na bi si pi ya. Cha dai ka yei pa nge chin ki dai kha sa o. Ka yei pa ka mi che che si sa ho ma mai di chin ge. Masa pai ta te sa pa di su he pa hao ni a te hi. Ki dai e ku sa ko da mau ti ge sa. A mo ni zo ma tu de du de li sa o na wa tu di ni hi. Ma khai di te ti pa lo hi o. Ka li yo lu ha lai lo o. O na hu tu yo se sa ka li lu ha lai lo committee. Cha hu tu ni cha me mo na hin pa lo pa kho the le. A mo he ra na pi ya. Hi evangelist he. Tai ka zo te zo. Cha na cha o na tai ka ba si ha ka ya ma zo ha te zo. Te pa se pa he me ma. O nau ni se te ka mi ku ri de ma o ba ha ya. Tla hla tla sa de ko tla lo ko he. Te ti na ha se na ki ye cha ko ve. Khu ja su a pa se pi ya hu tu pi cha ma nau pai ya. Ko ko tai ka bi he he ti de mai mo he su ye. E ba li ba a ti pi lu ba te zo. Evangelist he. Pao pa nai te zo. Ki ti pi na mai na pa se u lo te se zo ma se. Hi me mo ni hi nai yu la, so ri na tu hi tho. Ma nau pai se de hu tu la ma o nai sa. Ha mo na tu hi ya. Ha bu ta kri kri sa lo ka hu tu ha sa. Hu tu ha tho chi mo chi ta sa. Tho pha mo ta pha tu ha sa mo ya. Ta da. Pa lo hi ti mai mi lu yo te mai be che po le him te ho sa. Tha sua ma nau pai te pahau panai zo, khi che yu va pahau panai zo ha, pa sua ha lai bun ha su pi o. Ma ni ni zo o pa ri ngu cham pu ve si te le hi. A tu nai na ho ka hi dai ke mai nge chi ma o hi sa. Tha sua ke ye ma che che tha sua ne to sa a pa le sa. Masa pai dai te ri chi ri mai ku ra sa la, ma te ri chi ri pa tha te na pi. A ma te nge te. A ma che ra mai che pa le sa. Ba mai te khi te bi hi tha ne ma ni ma dai ne yo su hi ya. Tha ya. Ka ye mai bu to sa ma mau sa. U che sa i ri bi yo sa. Sa sa kha sa pa che ri ka hi ya. Nai tha yo me cho sa. Kau nai yo bi. Me bi ne che yo. A de yo o hi ya. Pa kha bi ngu sa. Sri Sri ya, a ka ye pa, su sa pa, pa the ne ni lo ya, Sri Sri, a pa Sri the mo, lau sa sa pa tao ya, pa hau pha, au pha te dai te pe sa ya, na lau sa sa pa tao ya, tu dai hi, su sa dai ya, nai tha me so mai de, na pa Sri ni lo ya, na pa sau tha ba ya, tu mai hi, na tao le ru, na tao ya ka ya, a mai pa sai de ya. A tu ma na hi ta, de khi na te na na sa ba ke, na ri hi, a tla ha lai ru nai a ri thau tla. A ri ha tla. A dei ke to ha i ri chi ba so dei. Bi ve bo. U cha bi o cha nai cha nai mai a la te to. He ke bi se thing la ta mai. Lam ta dei hi cha. Ka ye bi ka ti ma ka tu ma to ha pa the lo ri. Bi se pa rai dei ke me chong de do. Ka ye pa re sen de ham mai he ta kha thi te ve. A ri tla na pa te la te te ki he na de khi di te ke ne. Su se na pa te li ma ya a te. O chu ka ti ha chu mo tu ne na na ka chu he. Ka ye bi he a ri a chau pha ta pa te le he na. A pa rai nai ka ye pa u na de he na tu ma nge khi na u na de he. Ka tu he ma che te he. Pha ta pa te masa pai ta te he. Ka ye mai te khi te he. He bi he dai he. Mau sa. Lau so bu me ki me sa di David te khe na se ke David. David ka ye pa lo pi ka a ti de a lo pi ta he a ro bi he maili na tao lei na he a palôh lei a pachâ he na pachâ vei kai. Maili na a tao lei na he pachâ a ta ka ye pa bi a pachâ pachâ ya. Maili na ta di thei ko he. A palôh le ka khai ko he. Maili a ko na palôh ni ta. O chu ya tu mai he ka mi yo he. A tu mo te ra na pi a pu ku me ho tha ba he ya. To to ku me ho tha ba ya. A va thi yo he. A o lei the ba to o lei ra na. Pa o sa the bi. Ma na yo he o lei me be lei to na pa o sa the bi. O cha ka ye pa ko tu yo tu ya mai lei ni. A ma na. Mai lei dei to o ni ma cha o the be he. Ka ye pa so sa a cho si ka ye pa kha sa ma cho le o tha. Ka ye pa bi ha ya ru ri ya. Mai tu e ma chao la be ne ta na. Ding pa hi te lei. Ma chao la ve ne ha chao la ha ya. Ma pa hi te lei hi a chao cha ma tu na o cha ko. Ha bo na na ka chu hi le sa ta ya. A si pa cha ya o na su pa to ko yo tu pa. Bi se ri ka ti ya. A si le se lo cha ta ma la ha ma pa to pa ve. Ma pa to hi zai kha zai nai te hi cha. Bi mai hi te lei ya. A du na pa the cha bu de ya a se ta ri sa. A du na pa the pa ma song ku pi pa pa khai na ri ha. Ma song ku pi dei de bo la ha na. Ni ya i ma no e be in de ha. Na na cha zai zai kha ne ri dei pro Davi me zai kha ne ri dei pro i ke. Davi dei zai kha ne ri mi ha ti ha cha tu i ma no la. De bo la ha thei ya ma. Tu ba tu dei na na ka chu hi. Ma pa thi pa la ta he ka ye pa nge se ni he. Hi dei ni pi dei pi bu fe pi ma sa sa pai ta te la. Me lu bo no te ma ni ma dei no te a pa tao pa te tho chu hi. Ta pa hui su thai khao cha pa si hi ya. Hi do hi ka ye mai se ta pa hui hi ya. Kau o ta ma ni na te hi. Khai do ta ma ni. Kau o ta ma ni na te hi o lo o ma so pe ku yo. Za pho za vu bo. Ku va yo hi le ko o ko ta ma ni i ne ti. E na pa dai le pi ne chao pa au yo te he. Te man hau le na ko tu ko hi ka ra ro hi ya. Na mai hi le mai ne te hi a li lu chao te hi te ma. Ne na ne sa ki yo te se se ne be pa hi te ma. Dai ra ro pu ha la hi ya. A va ka hi su hi su pe mo to ne ki om sa. Ka ye te ka mi che a sa. Ka ye te ko ble mai phan ha sa ve. Mai hi a o ti vi hi pa ko ni a o lu na ha. Te lai chai le ta ma ta li hi che ve. Te va ka ye te bu sai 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 ta bu le hi ti me. Na mai te i ke ti na o ke i te ni ni po bi na. A lo na bi ri te vi ye. Sa sai o sa bo a lo na bi ri te vi ye. Te du ka lai ko po bi a nai di ha te du ki a lo na bi ri te vi ye. Sa sai a va pa hlei ne a ni ri po ti ye ma bo ko ya. Na mai de me te pi tu hi ke ye hi ke mi che che ta na. Te bo ke ye ke ri te na te ya. A ta o du me to e ke zai hi. A ta o na pa zu ta me se ke ye hi. Te ke hi ta pi ya ke ye pa nge che ne. Ma pa che pa yi o pa a pha mai pha ha ta na ve. U cha ka ye pa bi cha em pa cha ne cha ma khe ne cha ma nai o. A be cha a khe ne cha u tu cha. Kau pa ya sa me na nai cha o cha ne chi cha na nai o. Yesu Krista ru ha na nai o ya. A be Yesu ya ka hi to khu ya khe tu wai. Khai sau ya ri sa khe te na khe na na chi khe a ho na Yesu ya ka hi na sa kai. A be sa a khe na na pa sa na sa ta khe. O cha a be e bo cha a nai ha ma nai ha ka o ma nai ma ha ka o ma the nai ma nai ha cha be ma ni nai nai ha cha be a ma pai sa cha mai cha ka o. Kau zu chi ya ka o he. Kau kho khai pa li ka si pa li ka le ko. O cha ka ye pa khe na to mo to le o ka ye pa nai ha. O cha ka ye pa nai ha cha. Kho ha me ka le hi ya. A le tu ko le ya. A si me sa ta me ka le. A bo le o ka ye me ka le to a khe na ya na. A ma the cha na. O me cha di thi ko he. Ka ye pa ram na cha mo to le bi he. Ka pa ta me pa ko the ko he. Ko pa ha me pa ko thi to ko he. Te cha na hu te ye, na hu ka hi, ke ye ke mai tai du. Nai ha ta mai tun te cha. Mai cha mai tu le se ya ta mu cho le pa cha pa na le ta o. Tlâ tei di ma tu ha chô vei. Ka yai to hi ma chô chô tha. U chô ma khe na ma nai ha on hi chô khe. Chô chô a ni ngi la tlâ ni pha la vei. A sai pa me pai pi ya da. Tlâ tho bi tho ba pa. Sa sai pa lui ne ni li pa ti ha chô vei. Pa la u ne pa chô li a ka yai me tu thi ni. Ka yai pa ri the na la ma pa li le khu pha la nu khu vei. Pha la bi khu vei. Bu kha ba du khu vei. O li le a wa ti si sa. Lam te. Bia kha la tu ma sa, a ti le ma po le na tai bia kha o ai te pa lau te. Jisu ki to o pa sa si la. To pi me a pi mo no ko me te ka ye pa bi si ka le te pa sa le si la. Ko me a pi mo te be. A te o le ne be pa yu le na to to kha sa. Me nge poi. Nge poi nai na he ki he ma o tha tha pi mo. A bo hi tu su pha pa hi tu dai ti pha pa. Ni u a tau ka le mai mai ka ye mai si thi ni hi. Pha ta pa thi the be na. Me di ki tha si la. A ma sa pai si ma nai ha o la. Ma khe na na se ke tu hi. A tu he se ta ya. A sa mo thi le sa. A be ke ya bi pa the ma ri pa ya. A ma sa mo sa le thi bo na pa tu sa ma se. Amen. Mai mai ni ke di ya bi pa pa le sa di ya na lo sa hi.